Dicen que la lengua no se guarda en los libros, sino en la vida de su pueblo. Kichwa shimita rimashpaka, urkukunapak samayta uyanchik. Kay yuyari kawsashpa katichun rurashun. Ñuka wawakunaka kichwa shimitaka kari kari ashta maypi kashpapish rimanakuchun munani. Ñukanchik kawsaypaka kichwa shimika hatun shinchikuypachami kan. Mamita, imashpa kichwa shimita yachakuna kanchik? Ushiku, shuk shimikuta yachakushpaka ñukanchikpak hatun kawsaymi kutin rikcharishpa katin. Shuk shimikuta rimanata kunkashpaka ñukanchikpak kawsaymi irkiyashpa shina kutin katin. Wañunkami, chaymantami yachakuna kanchik. Kayta rikushun. Kaypika nachu shuk shuk tullpukuna tiyan, shinallatak tawka puchakukuna tiyan, awarishka kan. Shinami ñukanchik shimika. Shuk shimikuta ña chinkachishpa, kaypi shuklla puchaku pitirinman, shina pitirina cuentami kan. Chayka ña shuk shimita, shuk shimita chinkachishpaka, kayka ña imapapish ñana alli kankachu. Shinallatami ñukanchikpak kawsaypish shimikuna ña chinkashpa katishpaka, ñukanchikpaka ñana imatapish shinay ushashunchu, ushiku. Kichwa shimika na rimayllachu kan. Tukuy yachaykuna ñukanchik shunkupi pakta kawsak purinmi kan. Kichwa shimita yachakushpaka ayllu llaktakunawan llamkayta ushashkani. Shinallata paykunapa wiñay kawsaykunata riksishkani. Kaykunaka ima kamukunapipash mana killkashka tiyanchu. Ñañita, ¿sabes por qué mamita siempre habla solo en kichwa? Porque dice que así el corazón entiende mejor. Llaktakunapak shimika maypita kawsan? Ñukapi. Kikinpi kawsan.